तो देश बिगाड़े नेता, और बाप को बिगाड़े बेटा। ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱵᱟᱛ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱜᱚ ᱥᱮ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱚᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱤᱧ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱤᱧ ᱥᱚᱦᱚᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱟᱨ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ, ᱛᱟᱠᱤ ᱟᱵᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱥᱟᱵᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱤᱞᱚᱢ ᱛᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱚᱱ ᱥᱴᱟᱨᱴᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱩᱫ ᱟᱹᱠᱤᱞ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱡᱩᱢᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱞᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱩᱢᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱯᱮ ᱞᱤᱞᱟᱹᱢ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱫᱟ ᱠᱚ, ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱪᱟᱵᱟᱭ ᱫᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱟᱵᱚ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱦᱩᱫᱤᱥᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱵᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱱᱤᱛ ᱟᱞᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱡᱚᱵ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱯᱮ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱢᱟᱞᱮ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱮᱫ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱞᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱟᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱞᱮ ᱯᱮ, ᱟᱞᱮ ᱚᱞ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱥᱮᱬᱟ ᱟᱹᱠᱤᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱞᱮᱞᱦᱟ ᱜᱮᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱩᱢᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱮᱸ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱞᱮ, ᱵᱚᱞᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱯᱮ᱾ ᱵᱚᱞᱮ, ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱤᱠᱟᱛᱮ? ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱤᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱛᱟᱹᱧᱟ, "ᱫᱟ ᱵᱟ, ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱞᱟᱝ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱟ᱾" ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ᱾ ᱢᱚᱴᱚᱨ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱯᱷᱟᱞᱱᱟ ᱦᱚᱲᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱵᱟ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱠᱤᱨᱤᱧᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱠᱤᱨᱤᱧᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱫᱟᱲᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱤᱧ, ᱫᱟᱲᱮ ᱜᱷᱟᱴᱟᱣ᱾ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟ? तो देश बिगाड़े नेता, और बाप को बिगाड़े बेटा। ᱵᱟᱥ᱾ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱵᱟᱛ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱜᱚ ᱥᱮ ᱵᱟᱵᱟ᱾ ᱟᱨᱚ, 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 ᱟᱨᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱟᱞᱮ ᱟᱲᱟᱜ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱞᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱛᱮᱞᱮ ᱴᱟᱨᱦᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱱᱟ ᱡᱩᱢᱤ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱜᱮ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱠᱩᱞᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱢᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱵᱚᱱ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱟᱫᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ? ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱭᱟ? ᱟᱨ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱮᱱᱛᱮᱫ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱮ᱾ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱯᱮ ᱱᱤᱛ ᱢᱟᱯᱮ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱮᱫᱟ? ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱪᱩᱠᱞᱩᱡ ᱛᱮ ᱡᱚᱱᱰᱨᱟ ᱫᱟᱠᱟ ᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱡᱚᱱᱰᱨᱟ ᱫᱟᱠᱟ ᱦᱩᱲᱩᱝ ᱠᱟᱛᱮ, ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮ ᱪᱟᱥᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱵᱟᱞᱮ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱡᱩᱢᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱞᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱜᱚᱜᱚ, ᱟᱯᱮ ᱫᱚᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱟᱹᱛᱩ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱫᱷᱟᱢᱫᱷᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱫᱷᱟᱢᱫᱷᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱴᱷᱤᱠ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱟᱵᱚ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱡᱚᱢᱤ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣᱟ, ᱯᱚᱨᱡᱟᱹᱛ ᱠᱷᱚᱡ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱟ, ᱥᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱯᱚᱨᱡᱟᱹᱛ ᱨᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱮ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱢᱮᱞᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱵᱟᱹᱥᱤ ᱨᱮᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱜᱮᱞᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ, ᱥᱮ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱞᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱜᱮ ᱯᱷᱟᱥᱞᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ᱾ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱫᱟᱲᱮ ᱜᱷᱟᱴᱟᱣᱮᱱ ᱛᱟᱞᱮ, ᱟᱯᱮ ᱚᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱨᱣᱟᱭ ᱯᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱤᱴᱞᱟᱦᱟ ᱠᱮᱫᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮᱞᱮ ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱦᱚᱲ᱾ ᱫᱚᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ, ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱛᱚᱵᱮ, ᱫᱟᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱠᱤᱨᱛᱟᱹ ᱵᱤᱴᱞᱟᱦᱟ ᱫᱚᱱᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱜ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱟᱪᱷᱟᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱜᱚᱡᱤᱧᱟ ᱟᱫᱚᱢ ᱵᱤᱴᱞᱟᱦᱟ ᱫᱚᱱ ᱨᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱯᱚᱨᱡᱟᱹᱛ ᱨᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱵᱮᱫᱚᱠᱷᱚᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱨᱣᱟᱭ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱠᱟᱨᱣᱟᱭ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱡᱩᱛᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱵᱟᱝ ᱡᱩᱛᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱦᱟᱲᱟᱢᱵᱟ ᱟᱨ ᱵᱩᱰᱤ ᱜᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤᱧ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ, ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱵᱚᱠᱟ ᱫᱩᱸᱫᱷᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ? ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱡᱟᱭ ᱫᱟᱫᱟ ᱯᱟᱨ ᱫᱟᱫᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱲᱟᱜ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱟᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱡᱟᱭ ᱫᱟᱫᱟ ᱯᱟᱨ ᱫᱟᱫᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱲᱟᱜ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱟᱛᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱡᱚᱱᱰᱨᱟ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱚᱞ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱯᱟᱴᱷᱮ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱡᱚᱢᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱦᱤᱥᱠᱟᱹ ᱜᱮᱠᱚ ᱧᱮᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱜᱮᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱩ ᱥᱚᱵᱽᱡᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱚᱱᱠᱟᱭ ᱢᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱛᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱪᱮᱫ ᱨᱮᱠᱚ ᱟᱹᱥᱩᱞᱚᱜᱼᱟ? ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱜᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱡᱚᱢᱤ ᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱡᱟᱭ ᱫᱟᱫᱟ ᱯᱟᱨ ᱫᱟᱫᱟ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱠᱚ ᱦᱤᱥᱠᱟᱹᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱚ, ᱟᱹᱲᱤᱥᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱚ, ᱛᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱟᱛᱮ ᱱᱤᱛ ᱟᱢᱮᱢ ᱠᱟᱬᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱛ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱱᱤᱛ ᱟᱢᱮᱢ ᱯᱮᱲᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱰᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱛᱟᱢ ᱵᱟᱯᱮ ᱩᱨᱩᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱩᱨᱩᱢ ᱢᱮ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾